Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami. Otyo omuhurisi wa Western Nyota TV, mmeta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Ninyasowa okhukaribisha nende okhubola mbwe karibu. Ndabechanga khu Western Nyota buli Lwokhutanu ochaka saa 1 mpaka saa 1 na nusu chechuri. Nikhukaribisha mbwe ungana nange ili khunyole okhuwulira embosi ya Nyasaye yaba nalomaloma nafwe. Nyasaye akhuongere emikisa, anyole okhuberesia ikhabi. Ekanisa liefwe Saints Covenant, khuli nende headquarter la Busia County, hasi wa Askofu Christopher Ofunja, ne onyala wanyola khunamba ye simu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 269. Karibu Mwami. Otyo muno murisi wefwe wa Western Nyota TV, khukaribisha ano ili khunyole okhure ekhuwa lia Nyasaye liatukasisie oludalo lwa rero, ili khubura otula khuniye. Meta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi mwayi Huruma Saints Covenant Church, nikhukaribisha ili khuchane nikhunyole okhura kala ki Nyasaye atukhwanisire oludalo luno. Lekha khusabe nikhutachaka. Baba Nyasaye, Mulongi wekulu nende esialo, khukhwebasa khunafasi yindi indayi yotuberese obuyango buno, okhunyola okhuburira khumbosi itula woli mwikulu hekulu. Saba mbu Baba, omwana wo ula oba natekeresa, mbu yeche okhuburira kala koba nopangire, kala konyala okhukhola khulwa omwoyo kwaye, mbu anyale okhuwulira nikabe akekhabi mumaisha kaye, mubulamu bwaye. Baba, koreta obukhiri nende omurembe nende ekhabi chao. Khusaba nikhubira otyo muno khulwa buli shamulala ula oringala, osikhasia bulano, mbu ekhabi chao chinyole okenda maisha kaye nokhola kala koba nopangire khuniye. Saba kano kosi musubira ota mu Yesu Kristo omwami yefwe. Amen. Amen. Karibu handi, ngalu mbore, ndi Reverend Nelson Ofunja, nyo khweka nawe kala ki Nyasaye atupangire oludalo lwa rero. Nyinya khweke khumbosi ne none esabo omulango kwa Nyasaye, mbwe icha mukanda kwa Nyasaye, icha mukanda kwa Nyasaye. Mara hangi abana ba bandu khukonyeresa obuhonyi nende ebindu bikabukhane otula embeka nembeka echikabukhane, nokhukonyeresa mbwe ili khunyole okhunyola omurembe, khunyole obukhiri, khunyole ebira biosi biosi bikhwekomba. Nokhulwesio obanga abana ba bandu khukonyeresa nokhucha mumikanda kikabukhane. Lakini Nyasaye buli hase alindirisanga abana baye mbwe ili bibe mwichekho. Nyasaye niye wakhulonga, Nyasaye niye wanonga, Nyasaye niye walonga buli sia mulala ula oli nende mioya onamuta khusialo sino. Ni Nyasaye ali nende omukabo kwao, ali nende emipango milayi akulu wao, ekio okhuberesia obulamu bwo obukhiri. Ne lunyinomaloma ninawe, Nyasaye ulomaloma ninawe witira mukati mwange, abola mbu icha khumukanda kwaye, icha khu Nyasaye oli mulamu, Nyasaye uno obunyali, obukhiri, mbwe yenya okasa amaisha kao, okasa bila biosi biosi bibonekhana nibitachire bilayi mukati mwao. Khulwesio okhunyola olomaloma khuwa mbu icha mukanda kwa Nyasaye, nisaba mbu Nyasaye cholomaloma ninawe, nga lwalomaloma ninange, nga lwalomaloma nende buli siamulala ula oba notekeresa khasia bulano. Nyefukira ensome muluswahili otula musitabo sia Isaya, esitabo sia Isaya 45, ninyocha osoma ochaka olunyali lwa 18, njola olunyali lwa 23, mani okhubone kala ki Nyasaye aba nalomaloma obitira mumbosi yaye ama mukhuwa lyaye. Lingana libola olunyali lwa 18, "Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya. Ndiye aliyefanya imara, hakuiumba ukiwa. Aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine." Uno ni Nyasaye olomaloma. 19 abola mbwe, "Sikusema kwa siri katika mahala pa nchi ya giza." Mungu hakusema haya kwa siri. "Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, nanena mambo ya adili." Kano niyo ki Nyasaye alomaloma. Abola nachira olunyali lwa 20, "Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliokoka. Hawana maarifa wala wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuwaokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeyaonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani? Si mimi, Bwana, wala hapana Mungu zaidi yangu." Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. "Zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi." 22, abola ati 22, "Niangalieni mimi, mkaokolewe enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa." Amen. Ndebasa Nyasaye mbu otio muno khulwe khuwa riaye, lwa khwanyola osoma. Nindakha oburirise kala ki Nyasaye ari olomaloma ninafwe esikha sia bulano, lwaba nabola mbwe, "Khwiche mumukanda kwa Nyasaye, khusule ambi nde Nyasaye." Abana ba bandu babitire mumanyakhano, babitire mumadinyu, babitire mukhura nende okhusanda, nibauka mbu obukhonyi bwaye bunatulaye. Esikha sia bulano, Nyasaye alomaloma ninawe, Nyasaye alomaloma ninange, Nyasaye alomaloma nde olwibulo lwao, Nyasaye alomaloma ninawe mumbera ino, mbwe onyole okhuburira esauti ya Nyasaye. Nyasaye abe nalomalomanga mukhubitira mubindu bingi, nalundi uburire embosi cha Nyasaye, emekhuwa lia Nyasaye, mara angi. Lakini ludalo lwa lero, saba mbwe Nyasaye uno ori olomaloma ninawe, ori olomaloma ninafwe, mbu onyole okhuburira ekhuwa lino lia Nyasaye abola. Nyasaye nalomaloma ano okhubitira omusumba waye, nabii Isaiah, abola mbwe, "Lingala, uno ni Nyasaye." Abola mbwe, "Uno ni Nyasaye owalonga ekulu nende esialo." Nyasaye ulo owalonga ekulu, mbwe abola mbwe niye owalonga nende esialo, mana nasiteresa, nasita nga lusifwana, mbwe mana nasikhola mbwe sitava siekhala nisiri esikhaya khaba be. Mbwe yateresa esialo ili abandu bekhalemo, nabandu bamenyemo. Nabola mbwe niye Nyasaye walonga owakhola amakhuwa kano, ne khandi auma oundi wakakhola khaba be. Abola mbwe atebekhu eswali ano, mbwe khandi nabola mbwe sindalomaloma amakhuwa kano mumasirisi khaba. Mbwe ne khandi sindakakhola abundu wandi yali musirima khaba. Abola mbwe, "Kweli sinese Nyasaye uno owalomaloma khubana ba Yakobo? Mbwe sindababora bangonye sikhaya khaba be?" Mbwe lakini endi Nyasaye olomaloma mubwadieri, nindangasa amakhuwa kano mubulungihi bwange. Mbwe mbola Nyasaye, mbola mbwe, "Mwiche ebukana, mwiche alala mani mwiche engwe amataifa, ama ebialo ebikabukhane, enjibula chira echikabukhane." Abola mbwe, mwiche, mutaba nga abandu bandi abali abapumbafu mumaparo kawe, bala ababukula ebifwanani, ebindu byatereswa mumbao, nibabukula ebifwanani byeminyasaye, nibacha nibabilama, ebindu bitakhanyala okhubawonia, ebindu bitakhanyala obaberesha obulamu, ebindu bitakhanyala obanunula musando chawe, ebindu bitakhanyala obaretera obulamu okhutula mumalwaye kabwe, ebindu bitakhanyala obatusa mumidinyu chabwe. Abandu bangi musialo bamenyere nibabitira mubindu bisito, ebindu bitakhwera, ebindu bibaretere okhusandana, abandu nibakinga emisigo, ni Nyasaye alomalomanga ninawe esikha sia bulano, abola mbwe, sinomanome khaba masirisi khaba khandi sinomanome musirima. Nyasaye wefwe ni Nyasaye olomaloma esidete ng'alang'ala nga eshayino olu khulomaloma nawe embosi ya Nyasaye nicha wori okhubitira mu Western Nyota TV. Nyasaye abola mbwe mbola, nese Nyasaye walomaloma khunyumba yomusumba wanje Yakobo, mbwe sindabalomalomera ebiesikhaya, mbwe banecha okhungonya nibecha okhusaba nokhunama ebiuma efaida, ebiuma enganga khaba be, niyo olu Nyasaye abola. Nabola mbwe ndalomaloma obwadieri, ne khandi ndalomaloma mubulungihi, nimbola amakhuwa kano. Ninya otekereshewe oba nobulire embosi ya Nyasaye. Nyasaye abola mbu, mwiche, mwiche mwosi mwekusanye, mwiche mana mwiche bwese. Mutabakhabanga bala abandu abajinga, abandu bapumbafu, abandu bauma makesi, abandu bali abebibori, abatamanyirise Nyasaye wabwe, abacha nibalama eminyasaye kindi, abacha khubalakusi nokhola amakhuwa katakhwera, ebindu bitakhanyala obakhonya, ebindu biberetera eminyakhano, ebitakhanyala obaretera obulamu mukati mwawe. Niyo lu Nyasaye abola. Abola mbwe, mulomalome mane mubole amakhuwa akanekhola kala akaruwe eshaino. Mukabole mani lekha balomalome mana khandi kata balomalome alala. Mbo mubolekho amakhuwa kala akalomalomwa ne banabii, amakhuwa kalomalomwa kakhale. Mukabolekho mukatangase esikha sia bulano, akekhola enyanga chabita, akekhola ebikha bia bulano. Mbwe nateba mbwe karina, mbwe sinese Nyasaye wakakhola? Sinese Nyasaye naumao Nyasaye undi? Nyasaye mulungihi, Nyasaye wonianga, mbwe aumao undi atarishe? Abola mbwe, mungalukhanire, nange ndanyala okhubawonia okhutula embeka nembeka chesialo, okhutula mumbeka nende emisando chikalukhane chimubitiramo musialo. Mbwe nese Nyasaye naumao Nyasaye undi. Uno ni Nyasaye olwa ndaratego, Nyasaye okhufumia, Nyasaye okhutangasa mu studio sino sia Western Nyota. Ninjicha okhwolakho ewe omuluya wange. Nyasaye arulomalomanga mumaisha kao, muminyakhano kiao, kala kobitiremo madinyu. Mbwe Nyasaye abola mbwe niye Nyasaye. Omanyire kibakuka bao babitiramo, omanyire kibabusi bao babitiremo, amanyire emisando kiao kiobitiramo, abola mbwe tangasakho mani bolakho liosi liosi. Nilili liabita, ama liekholere saa ino, ama linecha okhwekhola, mbwe libolakho liosi liosi elitamanyikhane khu Nyasaye uno. Abola mbwe ngalukhanire nange ndanyola okhuwonia. Abola mbwe okhutula mumbeka chiosi chiesialo, asibile ebia nishina biobitiramo. Abola mbwe aumao Nyasaye wundi onyala okhunula atali neshe. Lekha okhwirukhira ebindu bindi, wirukhire eminyasaye, wirukhire balakusi nende balosi, nende bandu bakhola ebindu biemisambwa. Nyasaye abola mbwe, ewe otaberukhira abo, sibanakhukhonya khababe, balicha khwese. Niyo Nyasaye abola mbwe, icha nange ndakhuwonia khuloba aumao Nyasaye wundi atalishe. Abola mbwe, nateba mbwe, ese sindanyola omwene okhubola khululimi lwange mwene, khumunwa kwange mwene ninomaloma, niyapa nimbola mubulafu bwange, mubutiririfu, mubwichufu bwange, mbwe nimbola ekhuwa liange elitanyala okalukhana, elitakhanyala okalukhanisibwa khaba. Mbwe buli ekhumbo licha okhwekhuya emberi wange, ni buli lulimi lucha okhubola mulita liange. Mbwe nimbola endi, mbwe auma obuma obulungihi muwundi yosi yosi atali ise mu Nyasaye, auma omani muwundi yosi yosi atali ise mu Nyasaye. Nebola mbwe bala bosi bosi bekingula, babe bakhingi, babe balosi, babe bandu bemisambwa, babe bajirani, babe bandu bala buwatia, bala bakhutangasila nibabola amakhuwa amadinyu akulu wolwibulo lwao, nibabola akulu wao bala buwatia abo, mbwe babe bosi bosi abanekingula khumbosi ya Nyasaye, abanekingula nibabureta matisi mukati mwao, bala abanekingula nibakhuyana nende bala wu Nyasaye uno, abamusubira Nyasaye uno khurutangasangakho. Nyinya okhubolera ewe otekereshe embosi ya Nyasaye, mbwe yosi yosi ula onekingula, akhubola khwesiome, ewe omutingara khu Nyasaye, ewe onamukalukhanira Nyasaye uno, omwichire Nyasaye uno unomanomakho sikha sia bulano, mbwe abe omulosi wa lukongo lweng'we, abe mundu sina, endagano ibola ano Nyasaye mwene abola mu lunyalo lwa 24, mbwe nise Nyasaye osiong'ane, u Nyasaye wobulungihi, Nyasaye olinde mani kosi kosi, mbu ula yosi yosi unekingula kinyume ninange, ula yosi yosi unekingula okhwicha nende obululu, niyekingula okhwinya okhuyana nende bala abali bange, okhwikingula mbwe ndanyola okhubaletera eshoni mulita lia Yesu. Niyo lu Nyasaye abola mbwe ninge ndanyola okhubanunula mulita lia Yesu. Nyinya okhubolera esikha sia bulano, ewe oba notekereshe embosi ya Nyasaye, ifucha khwori, kuno ni Nyasaye ukhulanganga, Nyasaye ukhulomalomangakho, Nyasaye walonga ekulu nende esialo, Nyasaye uno okeranga eliuba nilitula echuli, nilirha sidete, nimusiro akhuberese eng'ining'ini nobona, nomwosi nobona. Nyasaye uno niye okeranga nakhubereshe obulamu, nakhubereshe emiuya esikha sia bulano. Nyasaye ulomalomanga, abola mbwe, "Lingala ndalonga ekulu nende esialo, nindereshe esialo, ndasiteresa mbwe sitabe sikhaya khababe, mbwe lakini sibemo okhumenya." Nyinya okhubolera esikha sia bulano, Nyasaye ula wakhulonga, yakhulonga mbwe onyole okhunyola obumenyo obulayi, onyole okhumenya musialo sino, wosereshe kalaki yakhupangira. Abola mbwe, "Sindalonga esialo sibe sikhaya, lakini ndasilonga mbu abandu babewo." Nyasaye siyakhulonga mbu ewe obe bikhaya. Nyasaye siyakhulonga mbu omenye obulamu bwokhusandania, obwokhwesanda. Siyakhulonga mbu omenye obulamu obutali bwichurufu. Asiyakhulonga mbu omenye obulamu bula obutorerere. Abola mbu, sina eshe Nyasaye walonga ekulu nende esialo. Sina eshe Nyasaye walonga esialo nisitawo mbu sitabe sikhaya khababe, mbwe nisikhola mumani kange, nindawo mbwe bandu bamenyemo, babola mbwe nise Nyasaye, aumawo Nyasaye wundi. Khulwesho Nyasaye nabola mbwe yakhulonga, yakhutawo natawo sialo mbwe sitabe sikhaya, niyo embosi ya Nyasaye, yakhulonga ewe nakhutawo, asi yakhutawo mbwe khusialo khuno obe mumanani, mbwe ewe omundu wokhusanda ne okhuba omumalwaye, owokhumenya mubulamu obwo obusandu, obulamu obutakhwera, obulamu butochulire, obulamu buli nende amaisha akali nende eminyakhano. Nyasaye abola mbwe siyakhulonga atio khaba, asiyalonga mbwe sialo sino sibe bikhaya. Nyasaye amanyire amakhuwa kala kakhubasira, amakhuwa malayi. Niyo sikera Nyasaye omwene nalomaloma, nabola mbu, "Amakhuwa kano sindakalomaloma musirima khababe, amakhuwa kano sindakalomaloma musiri khaba, sindakalomaloma mukhwekisa khaba, lakini ndakalomaloma mubwahabu, ndakalomaloma musidete sing'alang'ala." Nyasaye alomaloma ninawe, oba notekereshe embosi ya Nyasaye, Ari olomaloma mubulamu bwao, ari olomaloma mumaisha kao, ari olomaloma mubulamu bwao, nabola mbwe, "Ndekereshe. Endi Nyasaye okhubasa, endi Nyasaye wao wakhulonga, Nyasaye okhwichulisa, Nyasaye oli mwichufu, Nyasaye owakhulonga." Mbwe otatula musialo muno notoserese amaloto kao, notoserese ebira bindakhupangira. Mbwe abola mbwe ndakhulonga mbwe ili utatula musihaya, esialo sino sindasilonga mbwe sibe sikhaya khaba, lakini ndasilonga mbwe bandu bekhalemo. Nyasaye siyakhulonga ewe wikhale musialo sino mbwe wikhale sana niwikhale sikhaya, lakini yakhulonga mbwe niwikhala musialo sino woserese kala amachomo kaye musiku akulu wao musialo muno. Ninyo okhubola ewe, oba ubalila lundi bandu bakhwechuba, baliwo bedala bakhwechuba, abalosi bakhwechuba, abandu abemisambwa bakhwechuba, babola mbwe ewe sochonyola emirembe, sochonyola ekhabi. Nyasaye wange arubola, Nyasaye uno wolama, Nyasaye worutekeresera sia bulano, abola mbwe lingala, sindalomaloma makhuwa kano mukhwekisa khaba, khandi sindakalomaloma musirima khaba be, lakini nomanoma nese Nyasaye mulamu, Nyasaye mwene bunyali, Nyasaye walomaloma khu nyumba yomusumba wange Yakobo, mbwe ndabola mbwe simunangonya khulwa ebikhaya khaba, simunangonya khulwa otulakho mutye obulamu buchweya, lakini ndalomaloma mubwadieri, ndalomaloma mubulungihi bwange, nimbola mbwe mwiche, mwiche khweshe, mwiche mwosi akulu wange, mwiche emwe mwosi ebe bialo bala bakhaywa, emwe bakotera mubindu bye bialo byeng'we, abakotera mubindu bya madala keng'we, abakotera mumalwaye nende bindu bikabukhane. Mbwe Nyasaye abole mbwe mwiche, mwiche khweshe, mwiche nyinje obaretera embosi eyiri yobulungihi, embosi yobwichufu, embosi yokhubaretera obukhiri nende oluyali. Abola mbwe mutaba nga bandi abakotere, abandu bamenyere bulamu butali bwa makesi, bala abacha nibakinga eminyasaye kindi ekitakhwera, ekitakhanyala obalokola, bapara mbu ocha khubalokusi, ocha khubareshi, ocha khubandu bemisambwa, mbu bananyola okhukhonya, wacha khumarahanga oturire eshida chao chiongese. Nyinya okhubora mama, nyinya okhubora baba, nyinya okhubora omusiani wefwe, nyinya okhubora omukhana wefwe, mbwene ebikha bilayi byokalukhanira Nyasaye wefwe. Nyasaye oli mulamu, Nyasaye ulo lwanda ratego, Nyasaye okholanga amakhuwa kala kimwana omundu atakhanyala okhola. Alomaloma omwene nabola mbwe mutangasekho kosi kosi, kala kumwinyaka esaa ino, kala akanecha, kala kabita, mukabole kosi, mulomalomekho ako, mulomalomekho kala kabulomaloma akulu kabita, mulomalomekho kali khwekhola ebikha bya bulano. Mana mutingale, liriwo ekhuwa liosi liosi elitakholwa nomukhono kwange, liriwo ekhuwa liosi liosi elitamanyikhana khweshe, liriwo ekhuwa liosi liosi elitali otulana ninange, elibe okhulonga esialo, eri okhuberesia omwana omundu bulamu, eri okhutawo liuba, eliri okhutawo emioya kibana babandu baingisia mumibiri kiawe. Nibuli bulamu ni sina esitarutulana nende Nyasaye? Ewe onyala oba nolonderanga ebindu bindi, wakhanyakhana eminyakhano muda muleyi. Nyasaye arulomaloma ninawe esikha sia bulano, weteberesekho mubulamu bwao, weteberesekho khulwa abebusi bao, weteberesekho khubakuka bao babita, weteberesekho ewe khuwina okhulindanga esikha sia bulano, niwina oswichanga eliuba, nabalakusi bochichangakho musirabo, niyo baswichanga eliuba elio nilicha echuli, niyo baswichanga omwosi nikwichakho musiro. Nyasaye abola mbu niye Nyasaye walonga ewe. Abalosi bochichanga habo, abalakusi bochichanga habo, bauma amani. Niyo sa Nyasaye abola mbu mwiche khwese, mbwe niyo sikera nimbaborera, sindababorera khulwo khwekesa sa. Nomanomanga nga Nyasaye, omwami walonga buli sikulu nesialo. Abola mbu obulayi nende obulungihi buli mukati mwange, nese Nyasaye olunulanga, nese Nyasaye owonienga. Abola mbu mungalukhanire, nangenda onyole obawonia. Ewe obere mukhusanda, obitire eminyakhano kia malwaye, obitire eminyakhano kia maloko akabere mudala liao. Nyasaye olomaloma ninawe esikha sia bulano, mbwe icha akulu, icha khwese, okhutula wosi wosi wori. Nyasaye okhulanga, okhulanga otula minyakhano kiedala lieng'we, okhulanga okhutula mumakhuwa kala konyakhane musiserero siao, konyakhane mubiasara biao, konyakhane mumalwaye. Nyasaye ali okhulanga abola mbu icha, mbu omunwa kwange sikwalomaloma nikubola mubwadieri, nikubola mubulungihi, mbu namakhuwa kange sikanyala okalukhanisibwa khaba be. Mbu abola mbu kano niyo kimbola, buli ekhumbali chokhwinama, buli lulimi lucholomaloma nilubola, kata bula bwa balakusi, babe bala bandu bemisambwa bochichangakho, nyinya okhubolera, kata nibatabola mbu Yesu nomwami, ata nibataboola mbu aliwo Nyasaye, lakini bikha biri okhwicha, oludalo lwoyasibwa luri okhwicha, buli sia mulala acha okhuwa amakhumbo. Nyenya okhuboolera, abalosi bochichangakho, muchuli banafwa, onacha khuwina? Nyasaye ari obola mbu icha obuyowe, icha khwese ndukhulanga, ndi Nyasaye wobulungihi, ndi Nyasaye walonga ekulu nde sialo, asinda khulekha ebikhaya khababe. Sindalonga esialo sino mbu sikhale ebikhaya, lakini ndasilonga mbu abana babandu batekho, mbu bakhole ebiasara, mbu bachirire mumiandu, balime endalo chiabwe, basomese abana babwe, bachirire mumbera chira chindabapangiramo. Omusuku Shetani niye oreta amakhuwa kamanyakhano, amakhuwa kosanda, mbu ewe otanyole khuworeresa akala ki Nyasaye akhubasira. Ninyosaba ninawe, mbu mabaso ka Nyasaye akulu wobulamu bwao kananyole khuworera. Nyasaye uno oli mulungihi, umwana womundu atakhanyala okhukarenisibwa ninaye, umi Nyasaye kindi kintakhanyala okhukarenisibwa ninaye, alomaloma ninafwe sikha sia bulano. Abola mbu mani nende obunyali buli mukati mwaye, ne hauma oundi, bila biosi biosi ni Nyasaye kiekingula. Nibaliwo bandu bakhwesioma, nibaliwo balosi baba nibabechanga nibaloka abana bao, abalokanga edala liao, Nyasaye ari olomaloma sikha sia bulano mbu njicho okhudila ninabo, ndabaletera esoni. Ninyosaba mbwe Nyasaye uno undi uyalakho sikha sia bulano, nga lwali Nyasaye mulamu walonga ekulu nde sialo, uno oretanga eliuba niliaduha echuri, nareta omwosi siro, nareta ening'ining'i musiro, niye Nyasaye mulamu. Aliwo auma okhochao amasengeo ama Kenya Power abaswichanga eliuba niliaduha. Nikhulomalomanga khu Nyasaye uno oretanga efula nikwa, abakhingi be lukongo lweng'we sinio baretanga efula. Baba mbwe nio baretanga efula, khulwa sina nibamenya musialo ano, efula itula mwikulu? Nibali mbwe nio abaretanga efula eyo, bache bamenyekho mwikulu, bakeranekho ne Nyasaye undi ulomalomakho, Nyasaye olwa ndaratego, Nyasaye otakeranwa, asakeranwa nde bana babandu, asakeranwa nde bandu bamisambwa. Nyinya okhulomalomera nikhuboresa sia bulano, mbwe sikhieno sikhutemere, lakini sisina khunyala. Ewe eri mwisire khu Nyasaye, icha khu Nyasaye undi ukhutangasire silete sia bulano. Nyasaye uno undi utangasa, esikhieno sikhubachire mbu ili sinyole okhumala, sikhubachire ili sinyole okhola ewe otule musialo muno esikhaya. Lakini Nyasaye akhubasire malayi, Nyasaye akhupangire amakhuwa malayi, alomaloma akulu wobuwonia bwao. Saba mbu obuwonia bwa Nyasaye bunorera mumaisha kao, bunorera mubulamu bwao, ewe oba nomutekeresha, ewe oba nosula khu Nyasaye. Nyinya okhubolera, abandu bangi nibaluburwa khumakhuwa ka Nyasaye, khumakhuwa kobuwonia, batia ebindu biobuwonia, nibabola mbu kenda mubulungihi, babonanga ebindu bindi bitisa. Ewe wechakho khukanisa, bakhubolerakho mbu khola oti nga bandu. Nga abandu besialo bakhubora mbu icha nde ngokho yara njayi, icha fwana nde mabuyu kasina kegwena, fwana icha nde sina, bacha nde ebindu bia matichasi, ebindu bindi ebiengero. Nyasaye abola mbu si Nyasaye wefwe haba, si Nyasaye olomaloma musirima, si Nyasaye olomaloma mumasirisi, ari ulomaloma sidete ng'alang'ala. Ewe misengo chokingibwisibwe nende balakusi bikhunyasire enyanga enyingi, ochileyo mara hangi, okosere emiandu kiao, embukho chao balire, badire eng'ombe chao. Nyasaye yabola esikha sia bulano sidete ng'alang'ala mbu ari ubola mbu icha khuniye, yenya olomaloma ninawe, yenya okhukalukhasia, yenya orete omurembe, yenya orete oluyari munyumba yao, yenya orete oluyari mufamily yao. Abola mu Bahebrania 12:18, mbu abola mbu, asi muri khwicha khulugulu, olugulu lulwo lwadukha nomuliro, olugulu lutakhedirwakho, olugulu lulwo luli nende sirima, ama luli nende okhurira nende ebindu biemiyaka. Abola mbu, "Khaba simwichire khulugulu ngolwo lutio," Muhebrania 12:18. Lakini abola mulunyali lwa 22 nosoma mpaka 24. Abola mbu, lakini mwichire khulugulu lwa Zayoni, mwichire khulugulu, nakhane omuji okwa Nyasaye, okwa Nyasaye ali mulamu, okwa Yerusalemu yekulu lya Nyasaye. Abola mbu mwahecha khulugulu lulikho amalifu kamalifu kabala obukana elia malaika nende okwekanisa lyomwibulwa wamberi amaye mwimbwe ni Yesu Kristo. Bala abameta kabwe kandikwa mwikulu. Nyenya okhukaribisha khulugulu luno, olugulu lwa Nyasaye oli mulamu. Nyasaye ula wichakho nisiba nakhutiisa nende ebindu byolukongo, siba nakhutiisa nende ebindu byamanyakhano, siba nakhutiisa. Endagano ibola mbu mwakhecha khu Yesu ali ula obukanania endagano njakha eyamabanga kedekha ka Yesu Kristo, akalomaloma amakhuwa kesubira, akalomaloma amakhuwa kesubise, akalomaloma amakhuwa komurembe, akalomaloma amakhuwa kobukhiri. Ninyinyosa abalala ninawe, ewe watekereshe embosi ya Nyasaye, mbwe Nyasaye uno mulamu waure khuwa lyaye, yengirekho hakati wa maisha kao. Oboole sikha sia bulano ninyo khwicha khu Yesu, nyinyi omukaribisha Nyasaye uno mukati mwange, mbere nimenyere maisha kao matichasi, bulano sikha sia bulano ninyo khweberesha khu Nyasaye. Nyinya olame ni nawe, nyinya okhubola Nyasaye wefwe ni Nyasaye, omukhono kwaye kuwola wosi wosi woli. Ewe oli uringala, nyinya osubire alala nange, lumbani namani nawe, mbwe Nyasaye mulamu, Nyasaye woluyali, Nyasaye uno olomalome, Nyasaye uno otalomaloma musirima khababe, Nyasaye olomalome sidetere ng'alang'ala, owakhulonga owanonga, ula Nyasaye walonga eliuba nende mwosi, Nyasaye walonga ekulu nende sialo, ni Nyasaye wefwe omulamu. Nyinya olama nawe, lama amakhuwa kano enyuma ange, noba nonya okalukhana khu Nyasaye, bola mbwe Yesu Kristo, e Nyasaye Baba, njicha emberi wao, saba undehere ebionono biange. Ndehera alala osiosi Baba, undakhola katakwanira. Menyere obulamu butakhoyera, ngendere mungira chitakhoyera, khore makhuwa Baba akatakwanira. Wakhananga Mwami mbwe njiche khwiwe. Mwami saba mbu umbere, ndehere embera change chitari ndayi, mbu unjose namabanga ko mwana wao Yesu Kristo. Angusudie ambi Mwami, mubukana lino liri lilio, okhubitira mumabanga kaye. Mbwe saba amabanga kano akedikha khumusalaba Kalvari, kanyale khuwosa ebionono biange, kanyale khumbukana nende ebukano lino, elio bukano lia malaika, elia abandu bo mwikulu, bimeta kabwe kandikwa mwikulu. Omwami nyinya ochaka nyanga ino, ochaka obulamu buyakha, obulamu obwobumanyirisi, obulamu bwobukhiri, obulamu obwekhabi. Baba otio muno Nyasaye. Nyinya olama ni nawe nifunga, mbwe Nyasaye akhole nga Nyasaye mubulamu bwao, bindu biosi biosi biobere notire mubulamu bwao, Nyasaye abifunake, nakhuberesia obukhiri. Baba Nyasaye khwebasa khula owulirise embosi yao etesia bulano, sikha sino. Omwami, niwe Nyasaye mulamu, Nyasaye okholanga amakhongo khandi kamangalimwa. Bulira Omwami ula obere noli neminyakhano mumaisha kaye, abere nende okhurira, abere nende okhwelalikhira, abitire mumanyakhano mangi. Baba nacha okhukonyeresa obukhonyi ineyi, natanyola, sikha sia bulano embosi yao yichire khuniye, nimulanga mbu aungane, niyakhalama amakhuwa kano enyuma wange. Saba mbwe Nyasaye ochake sikha sia bulano, khubitira mumabanga ka Yesu Kristo, funaka minyakhano, funaka amaloko kosi, funaka, Omwami, ebira biosi biosi, curses chiatebwao, mbwe sikha sia bulano, khubitira mumabanga ka Yesu Kristo, mubukanane nawe, mulita lia Yesu Kristo, oli Nyasaye owamani. Amen. Sabalala nawe, ninjira okhuba mbwe chira olondera okhuwa le Nyasaye ano Western Nyota, meta kange khandi khubole, ni Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Huruma Saints Covenant, namba change chesimu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 269. Amen. Onyala wanyola khusimu, Nyasaye akhwongere ekhabi. Amen. Karibu mwami. Karibu.